Buke showe irto beet daqqon ciinnimona agete daqqona 30, Afrikoch wotta 22 kisho tunemona, no showe daqqona wotta 43 kisho tunon kechi beet qihina'o mallatayete. Ebina goye ministero buke showena'on dabiyoch yamona worafoch beet phiriyaadena'ona goye beerona gogona tune gochi qeechoch budoch gawato bonakemoch bi kodit kaatona ebich qeppo tunet haarichiyo Kaf gudi daqqona Caane dubbiyoch 35 modele gochechina'ona baare moosho ciinnim kutina'och haarichiyo Waach katamocha ichete. Haarichiye immi xooboch danet Caane dubbiyen deqejech doono Terrefe Gebre Maariyaam bo gedet yibbaatona, showo genje gooron wocha wocha bi gochetoy gub ashi bishocho moon geenona yeeyon gamichi maanona iton. No gudocho ebirto hallet kitamtoche ikko Caane dubbiyone it doono Terrefe. Ebirton wokkiyoch phirona kindi beet daachena'on shuunoch heechiyo qaawihe iton. Ebich haddi bono immim no halafinaton gaawchi daamono qaawihe. Shawo aalla qa beemo akkachon doon. Shawo aallo baatto natan, beetena shawo mirton imobi qayi gaata, maayon shawoche gocha adanono qayi gaata, wuxo bechi shaggiyono qayi gaata, aato shokka baaro shokka shaggiyono qayi gaata, beemo akkachone geton. Beteley arso addero, bara taate shuunacho badde kema imma, bara baalhabto badde kema immamo akki, arso addero dub shombi qeejji beeto, bika shombi qeejji beeto shawo butunat qoodoch eb shawe tommoch ichiyem hikkiminon aabichireesh qoodee bona, no dirsho aabichire qoodee bona beete silxanoone hanaach immiemmo. Bongi goye phiriyaade dagge daayirektereno doono Asiraat Alemay bo qodona, buke showena'o bekki beet miixon ciinnimona shookke beet yaron aalliyoch kotti yeeyon giishiyoch beddaha bedo hakkimina'o tunetoch, ebinon kettiyoch geta qannet haarichiyo tunono shalgichitona. Woraafe daqqona keeje dubbiyoch 105 gochi qeechoch budoch shuunoch heechemmone gettet haarichiyo iritoon kettiyoch nooron gaacho gaacimone getona. Arech qeppo tunet haarichiyo 35 gochi qeechina'och deggemmone iton. Mokkareet ebi asidamme showe nooron xaqqameqqina shawon wochiqqi bi gaaco emmeyomoch, in geenat shawo indegena wochiyesh gaaco bi emmeyodo gochi qeyachoch echo bi irato biiche wakkeyomoch tacho qaawi beeton. Keje sanadena'o xoobocha barbare kutina'ona giddetina'o tunemmona, ebo shidaggoche buke showon ciinnimona woraafe goye institutoche halle gaanne quye daayirektareno mattet Dokter Abiy Gebre Mikaa'elna giddete. Baare qacha shuune bekki mooshe tommoch qaabiya bigime woraafe goye beeroche showeye ye daayirektareno doono Amina Mahammed tunemmona, teknolojin shaaddiyona yame tommoch wotta Bongi goye phiriyaadoch phire qoppech doono Taamrat Taadiyos biriyon immitona. Haarichiyon qoodet gochi qeechino daggoche ikki keno yeeyon giishi beet ebirtoch geta waat phiri daachon taatona shuunoch heechiyone itet. Ando tuna gaata, taatona, taato tuna taani kocoona no degi gaata, no shawon wochire, akkamire. Maayo no danataache na bo aallone. An ta qello ebi hucaaci iratone. Ta qello hucatonni, tafaxrone huccito. Tafaxro huccitone qicikki qayo taaqaawe. Ebu ko ta geddato amoch yiirone. Ebo mo shawe wotta biich yiiro immitoga, biich maayo immitoga. Maayo bi be yaache na bo aallone. Bi akkami wodiyaanun. No ne bi wuxito. Bi no wuxaanene. Wotta biich Yerino no tokkiretu nabe. Baaron ara baare watane gata, ara baare watane gata qadbone qana. Anda duri ikka gitochena. Tabu shonge data gidda qana. Ikki kango, ikki kango aqari qana. Awdangon ikka gitocha aqari sonun baare. Baare aqari qa budon gocha qa gaawchi qanni anoson hammi teeppochi gudi bone bono gete isha qana. Qason teeppo gudi. Qason baaro gudi qane andi. Are silxanene ono waaso. Goye qoppechina'o wotta iche beet haarichiyon gochi qeechina'o shuunoch bono kindiemmocho degon katinocha geddeehone itet. No immi bede dege no ne ogichiqa. No immim mo tuno no. No mullona gabi beena. Eberan ba, ebe hafona wodda timirton deqqinone. Areto mutu kurate no immi qayona gubbachat ashenona ande wochide baqqana. Ande beem timirto daambote no gete ogichiqi gallataqi bono daamito tonoche. No immi bede digaafo no immochi timono geddato tono. Ebirton digenona phire daachena'on shuunoch heechiyona yeitino daakkoch moosho beqqim kutina'o geddi beet degocho bo gallaton giddit Caane dubbiyen deqejech doono Terrefe, xuggoch beet qoppechoche koti dubbiye taato beddaha bi qode heenon kechemmone iton. Shuuna bote ebino, itto halafinato ebine gettet moyon baalemuyo bi dirshon keyo qaawihe. Gochi qeyacho bi dirshon keyo qaawihe. No ambeton keyino getana. Bongi goye phire aade daggende daayirektareno doono Asiraat Alemay bo qodona, eb daacho shuunoch bi heechaha degona dabbonon geddemo tunon shalligichona beshitinona, gochi qeecho kaamona eb daachon daamona yeitinon daakko qaawihe getona ceego beshitona. Gochi qeyacho no daamma be teknolojin, ebineqqa teknoloji no daamma imi gaata, foco quyo, me biichi maason qanniyo, qaawo be sayinso muna goyo, no getta beeto muna hamo, yaachi wotta bi waani waaye ciinni asheena'ochi ibara gettiyoomoni miixo tuno hakkey marajjon kicho de maason quyo gochi qeyacho waan qaawi beeton.